Action. Time down, come on, like a one go. This one, how much? What? You get? Who you? 300 something. Yes. 300. Na kwagh una usa una er kwagh ga ga. All right. Tell you full shot. You full shot. Come on, I'm trying for. Omo pin dey make some things o. Okay now. What? Down, why more you? No, but what do I come? You know what I mean? I get your point. You know your point, yeah. I lost my phone to you, sir. He's resting. Yeah. So never one foot, never one footsteps, yaga. Like the strong man that he is. Mune moga. Shi une still ka ki same frame ga. I'm gonna wait. Mune guma ya, the lady is walking. Lady is walking. Yeah. Never down, down. All the action now here. Understand that? So as u fa, as soon as kunulane dropping yaga, we'll show you another step here. Maybe I be very what, like, yes. Just as soon as the clothes drop. See? One way now, like, you know, you understand that? Yeah. That hand. Only hand. And then the two legs. That's the end of the shot. You understand that? You understand that? Let's keep this thing as modest, as mild as possible. No, no, legal. As modest. No, no, legal. So kora tese nga hara mvenda ko tese wera. God. Hama o. Na ne ni fi. Okay, na kpaga. Ngula i tese nga ma nyi. Ati sine beje. Ati ka kuma shin kira. Mo yene sha. No do se. Please. Okay, so u nenge we drop konda, drop konda man kwa be. Kwa be. We don't need all that. Me, I don't need all of that. Okay, kpaga. Okay, now, good. We drop konda laga. The next thing. This way you can show something like, okay, yes, you mark what you are. Pate, si dropping konda yaga, you zoom in on when, maybe hang like, see blank. Who you there, yaga? I'm full of regrets. That's where these guys capture when kwa jira. Understand that? No, full of regret. Then I can't not question nga hinya. Understand that? want to you.